Nubbi máilmmisoahti rievdadii sámi historjjá. Duiskkalaš soahtefápmu bolttii viehka olu Sámi davvenuortta osiid, ovdalgo geassádii 1945:s. Maŋŋel soađi rievddai oaidnu sápmelaččaide ja ovddeš áiggi dáruiduhttinpolitihkka hilgojuvvui. Eiseválddit bidje deattu skuvlapolitihkkii, ja sámegiel oahppogirjjiide juolluduvvui ruhta. 1956:s nammadii ráđđehus Sámi lávdegotti, mii galggai čielggadit sámi áššiid prinsihpalaččat. Lávdegoddi gávnnahii ahte sápmelaččaide galggai láhčit saji dáčča servodahkii, ja seammás galggai sápmelaččaid kultuvra erenoamážit suodjaluvvot. 1959:s šattai sámegiella fágan skuvllas, ja 1800-logu dáruiduhttinnjuolggadus loahpahuvvui virggálaččat. Sápmelaččain lassánii politihkalaš ja kultuvrralaš dihtomielalašvuohta. 1947:s vuođđudedje boazosápmelaččat riikaviidosaš searvviset. 1968:s ásahuvvui Norgga Sámiid Riikasearvi, mii dál lea Sámedikki stuorámus politihkalaš joavku. Čuovvovaš jagiid vuođđudedje máŋggaid politihkalaš, kultuvrralaš, ealáhusguoski ja fágalaš sámi servviid. Seamma áigge vuođđudedje Ruoŧa ja Suoma beal sápmelaččat sullasaš servviid. Davviriikkalaš sámekonferánsa šattai oktasaš foruman sápmelaččaide, beroškeahttá riikarájiid, ja Sámiráđđi šattai áiggi mielde eiseválddiide ráđđeaddi orgánan. Sámi Instituhtta lea vuosttaš sámi ásahusain mat dán áigge vuođđuduvvojedje sámi servodahkii. 1980:s ásahuvvui Gielddadepartementii sierra kantuvra sámi áššiide. Dat galggai ovttastahttit ja čorget ráđđehusa barggu sámi áššiiguin. Čuovvovaš jagiid ilbme moanat čielggadeamit sámi vuoigatvuođadili, kultuvrra ja eará sámi áššiid birra. Álttá-Guovdageainnu čázádaga buođđudeami vuostálastidettiin goallostuvvojedje birasáššit ja sámi áššit. Álttás ledje vuostálastimat, Stuorradikki olggobealde nealgudedje, ja stáhtaministara kantuvrras vuosttaldedje. Deháleamos váikkuhus min dološ akšuvnnain lei várra Sámedikki ásaheapmi. Vuostálastima boađusin lei ahte čázádatbuođđudeami unnidedje álgoplánaid ektui, ja ráđđehus nammadii Sámi vuoigatvuođalávdegotti. Dát lávdegoddi vuoruhii barggu ásahit álbmotválljejuvvon orgána sápmelaččaide. 1987:s ilmmai sámeláhka, ja 1989:s Gonagas Olav V gulahii rabasin dan vuosttaš Sámedikki. Jeg ber Gud signe Sametingets gjerning og erklærer det første ordentlige sameting for åpnet. Otná sámepolitihka vuođđooaidnu lea ahte stáhta galgá láhčit dili vai sámi kultuvra ja servodateallin suodjaluvvo ja ovdánahttojuvvo. Sápmelaččat galget ieža hábmet sámepolitihka. Dát lea čállojuvvon Norgga vuođđoláhkii.